ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଗାୟତ୍ରୀ ମେହେର ହ୍ୟାଣ୍ଡଲୁମ୍ କେ ଆପଣ ମାନକେ ସ୍ୱାଗତ। ଆମର ପାସକେ ବହୁତ ସାରା ପାଟ ମାନେ ଆସି ଯାଇଛେ, ଏଟା ମିକ୍ସ ପାଟ ଉପରେ ଅଛେ ସବୁ। ଆଉ ଅନଲାଇନ ବହୁତ ବୁକ୍ ହେଇ ଯାଉଥିଲା, ତ ସେଥିଲାଗି ଆମେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଡିଜାଇନ ରେ ଚାରିଟା ପାଞ୍ଚଟା ଏବେ ରିଷ୍ଟକ୍ କରିଛୁଁ। ନୂଆ ନୂଆ ଡିଜାଇନ ମାନେ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ମାନେ ଅଛେ। ଚାଲୁନ୍, ଆପଣ ମାନକେ ଦେଖାମି। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଜାମୁନ କଲର ରେ ଅଛେ, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ବ୍ଲୁ କଲର ର ଧଡ଼ି ଅଛେ, ବଡି ରେ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ଚକ୍ର ଅଛେ, ଏଟା ହରିଣ ମାନେ ବି ଅଛନ୍, ଆଉ ହାତୀ ଅଛେ। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ସାଇନିଂ ବି କରୁଛେ, ପିନ୍ଧଲେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗବା। ତାର ଆଁଚଲ ଦେଖଉଛେ ଆପଣ ମାନକେ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଁଚଲଟା ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଆଁଚଲ ବି। ଆଉ ଏଟାର ବ୍ଲାଉଜଟା ବ୍ଲୁ କଲର ରେ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଡିଜାଇନଟା, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗବା ପିନ୍ଧଲେ ବି। ଆଉ ଗୋଟେ ଡିଜାଇନ ଦେଖଉଛେ ଆପଣ ମାନକେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଆଉ ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦର ଶାଢ଼ୀଟେ ଦେଖୁନ୍, ରୟାଲ ବ୍ଲୁ କଲର ରେ ଅଛେ। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଧଡ଼ିଟା ଗୋଲ୍ଡେନ କଲର ରେ ଅଛେ। ଆଉ ଏଟା ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ବି ଅଛେ। ଗଛ ମାନେ ଅଛେ, ଚକ୍ର ବି ଅଛେ, ଆଉ ପୁତଲି ମାନେ ବି ଅଛନ୍। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ, ପିନ୍ଧଲେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗବା। କଲର କମ୍ବିନେସନ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଅଛେ, ବହୁତ ୟୁନିକ ଡିଜାଇନ ଟେ, ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗବା ପିନ୍ଧଲେ। ଦେଖୁନ୍, ତାର ଆଁଚଲ ଦେଖୁନ୍, ଆଁଚଲଟା କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍। ବ୍ଲାଉଜଟା ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ଏଟା ମେରୁନ କଲର ରେ ଅଛେ। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ଟେ। ଆପଣ ମାନେ ଜଲଦି ଜଲଦି ବୁକ୍ କରୁନ୍। ଏଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୋଟେ ବଢିଆ ଡିଜାଇନ ର ଶାଢ଼ୀ। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ, କେତେ ସୁନ୍ଦର କଲର ରେ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ପୁରା ସାଇନିଂ କରୁଛେ, କେତେ ସୁନ୍ଦର। ଆଉ ଏଟା ମେରୁନ କଲର ରେ, ଏଟା ୟେଲୋ କଲର ର କମ୍ବିନେସନ ଅଛେ। କେତେ ସୁନ୍ଦର ସାଇନିଂ କରୁଛେ ପୁରା। ଆଉ ଧଡ଼ିରେ ସିଲଭର କଲର ଅଛେ, ପର୍ପଲ ମିକ୍ସ ଅଛେ ଧଡ଼ିରେ। ପୁରା ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ଶାଢ଼ୀ ଟେ ଏଇଟା, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ନ୍ୟୁ ଡିଜାଇନ ଟେ ଏଟା, ବହୁତ ନ୍ୟୁ କଲର ବି ଏ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦିଶବା ପିନ୍ଧଲେ ଆପଣ ମାନକେ। ଆଉ ତାର ଆଁଚଲ ଦେଖେଇ ଦଉଛେ ଆପଣ ମାନକେ, ଦେଖୁନ୍ ଆଁଚଲଟା। ଆଁଚଲଟା ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଏଇଟା। ପୁରା ଡିଜାଇନଟା ବହୁତ ବଢିଆ ଅଛେ, ୱାର୍କ ବହୁତ ବଢିଆ ହେଇକରି ଅଛେ। ଆଉ ତାର ବ୍ଲାଉଜ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ପ୍ଲେନ ରେ ଅଛେ। ପୁରା ବହୁତ ସୁନ୍ଦର, ବହୁତ ଗର୍ଜିୟସ ଲାଗବା ପିନ୍ଧଲେ। ଏଇଟା ପୁରା ମିକ୍ସ ପାଟ ଭଳିଆ ନାଇଁ ଲାଗବାର, ଏଟା ପୁରା ଟିସୁ ପାଟ ଏନ୍ତା ସାଇନିଂ କରୁଛେ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ଗୋଟେ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖାମି, ଚାଲ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଆଉ ଗୋଟେ ନୂଆ ଡିଜାଇନ ର ଶାଢ଼ୀ, ପୁରା ବହୁତ ଭାଇରାଲ ଡିଜାଇନ ଟେ ଏଟା। ଏଟା ହାତୀ ସୱାରୀ ଡିଜାଇନ କହେସନ୍ ଏଟାକେ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ସ୍କାଏ ଲାଇଟ କଲର ରେ ଅଛେ, ଏଟା ଲାଇଟ କଲର ଅଛେ। ତାର ଧଡ଼ିଟା ଦେଖୁନ୍, ସିଲଭର କଲର ଉପରେ ଅଛେ ଧଡ଼ିଟା। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ଟେ, ବହୁତ ଡିମାଣ୍ଡ ଥିସି ଏଇ ଡିଜାଇନ ର, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ଚାଲ, ଇତାର ଆଁଚଲଟା ଦେଖଉଛେ ଆପଣ ମାନକେ। ଆଁଚଲ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଆଁଚଲଟା। ଆଉ ଇତାର ବ୍ଲାଉଜ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍, ପ୍ଲେନ ରେ ଅଛେ, ବ୍ଲୁ କଲର ରେ ଅଛେ ଆଁଚଲଟା। ଇତାର ଆଉ ଗୋଟେ ବି କଲର ଅଛେ ଆମର ପାସେ, ଆପଣ ମାନକେ ଦେଖାମି, ଚାଲୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ସେ ହାତୀ ସୱାରୀ ଡିଜାଇନ ହେ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ରୟାଲ ବ୍ଲୁ କଲର ରେ ଅଛେ, ଆଉ ଧଡ଼ିଟା ସିଲଭର କଲର ରେ ଅଛେ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖ, ହାତୀ ମାନେ ଅଛନ୍, ଇଟା ହାତୀ ସୱାରୀ ଅଛେ। ଆଉ ଇଟା ଗଛ ମାନେ ଅଛେ, ଚକ୍ର ଅଛେ। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ, କଲର କମ୍ବିନେସନ ବି କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶବା ପିନ୍ଧଲେ, ଇଟା ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲୁକ୍ ଆଇବା। ତାର ଆଁଚଲଟା ଦେଖେଇ ଦଉଛେ ଆପଣ ମାନକେ। ଦେଖୁନ୍, ଆଁଚଲଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଁଚଲ ବି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଇଟା ତାର ବ୍ଲାଉଜ ଅଛେ, ପ୍ଲେନ ଉପରେ ଅଛେ, ସ୍କାଏ କଲର ରେ ଅଛେ। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। କେତେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ମାନେ ଆସିଛେ ଆମର ପାସକେ, ଜଲଦି ଜଲଦି ବୁକ୍ କରୁନ୍ ଅନଲାଇନ ରେ। ଆଉ ଗୋଟେ ନୂଆ ଡିଜାଇନ ଦେଖଉଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୋଟେ ପୁରା ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ଟେ, ପୁରା ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ଡିଜାଇନ ଟେ ଅଛେ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ବହୁତ ବଢିଆ କଲର କମ୍ବିନେସନ ଅଛେ। ମେରୁନ କଲର ଅଛେ, ରେଡ କଲର ର ଧଡ଼ି ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଏଟା ଟ୍ରେଡିସନାଲ ଡିଜାଇନ ଅଛେ, ଧଡ଼ି ଉପରେ ଟିକେ ଟ୍ରେଡିସନାଲ ଡିଜାଇନ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ, ଗଛ ମାନେ ବି ଅଛେ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ଅଛେ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କଲର କମ୍ବିନେସନ ଅଛେ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗବା ଏଟା ପିନ୍ଧଲେ ଆପଣ ମାନକେ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ। ଚଲ, ଆଁଚଲ ବି ଦେଖାମା। ଏଟା ଆଁଚଲ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ୱାର୍କ ହେଇଛେ ଆଁଚଲ ରେ ବି, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ବ୍ଲାଉଜ ବି ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାଉଜ ପ୍ଲେନ ରେ ଅଛେ, ରେଡ କଲର ରେ ଅଛେ। କଲର କମ୍ବିନେସନ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ହେଇଛେ। ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା ୟୁନିକ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଆମର ପାସେ ବହୁତଟେ ଆସିଛେ। ମୁଇଁ କେତେଟା ଖାଲି ୟୁନିକ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଦେଖାଲି ଆପଣ ମାନକେ। ଆଉ ଆପଣ ମାନେ ଏଇଟା ଯଦି ଅର୍ଡର କରବା ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍ ବେଲେ ସ୍କ୍ରିନ ରେ ନମ୍ବର ଦିଆ ହେଇଛେ, ବୁକ୍ କରୁନ୍। ଆଉ ଏନ୍ତା ନୂଆ ନୂଆ ଶାଢ଼ୀ, ନୂଆ ନୂଆ ଡିଜାଇନ ମାନେ ଅପଡେଟ ପାଇବା ଲାଗି ଆପଣ ମାନେ ଆମର ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମ ଆଇଡି କେ ଫଲୋ କରୁନ୍। ଆଉ ଆପଣ ମାନେ ଅଫଲାଇନ ଯଦି କିଣବା ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍ ବେଲେ ଆମର ଲୋକେସନଟା ହେଲା ଧୁମାଭଟା ରୋଡ, ନିୟର ସୁବ୍ରତ ହସ୍ପିଟାଲ, ପାଟନାଗଡ଼।